Зугаалая даа. Но. Хэлэнтнай Баргажан байна, ха? Баргажан. Аха. Нэрэтнай хэн гээд нэрэтэйбта? Бальжид гэжэ нэрэтэйб. А, фамилитнай? А? Фамилия, отчествотнай хэмэйб? А, Гомбоева Бальжид Маласагаевна. Маласагай Гомбо бэһэн баабай. Цыбикова, девичья Гомбоева. Аха. Она-то всё. А пишется, ну, урынга помешался вообще. Хэдэнэй болоно даа? А? Хэдэнэй болоно? Гушан нэгэнэй? 31-го года. Хаанаа гаража ерэһэн болоно даа, вообще юун гэжэ хэлэдэг бааб старигуудтнай? Баабай, ну, баабай, в общем, тэрэ юунһаа, Баргажанһаа холостым приехал. Тэ һүүлдэнь баабай, я баабай, ну, ехэ баабай я не помню, байгаал даа. Тэ Хамнига гэжэ газарта эндэ. Юун гэжэ газарта? Хамнига, вот здесь, вот по Витиму, Алтай-Малтай баабаймни. По Витиму. Тиигээд эндэ. Тиигээд холостым приехал и тут женился, мы-то, видишь, эндэ хуу гараа. Баргажан гээшэ би ошоо. Ошоо башаанам мэнэ, вот этот раз эти. Тэрэ юунууд. Юун бэлэй. Юумэ ходо тархимни мартаа болбо. Ошохо байгаад, аха. Но тэрэ шарлаанууд бэргэс, шарлаанууд бэргэс. Арзгунай, Гаргын? Бэштэк, аха. Ород нэрэтэй. Гаргын, аха? А? Гаргын? Хэн? Арзгунай? А, вот эдиш, будиш, баабаймни юунэй байһан, Угнаса. Арзгун гэжэ. Ну, баабайнтнай нэрэ хэн байгааб? А? Хэн гэжэ нэрэтэй баабайтнай? Гомбо. Үгы, полностью. Маласагай Гомбо. Алсашкэ бала. Алсашкын. Ямар эсэгэнь болоно? Шоно. Ямар шоно? Шүбдхэй шоно. Би манда шүбдхэй шоно олон. А, долоон юутэй юм, тиимэ гү? Найман. Найман? Долоон гэжэ тоологшоһон байна, мында ошоод батаад байна. Долоон баабай. Маматнай баһа Баргажан байгаа? Мамамнай Баргажан, Баяндай хүн, нагасанарынь Баяндай юм. Нэрэнь хэмэйб мамайтнай? Баабай? Мамайтнай нэрэ. Баабай Гомбо? Үгы, мамайтнай. А, мама Дэмбэрэн. А, хэнэй? Түгэмэдэй, Түгэмэдэй Дэмбэрэн байгаа. Түгэмэд гэжэ. Баһа Угнасаһаань байгаа гү, али Андо тиихэн? Үгы, тэрээсээ мэдэнэгүйб. Улдэргэ Баргажанай юунһаа хушарта гэжэ һананам, но я точно не знаю. А хүбүүшын юушын нэрэ юундэ бии л даа. В этом городе. Городто байдаг. Та Монгойдо түрэһэн болоно даа, ха? А, ну, эндэ гараа түрэһэн байна. Вообще больницада сразу намайе гаргаа л даа. Минии дээдэ нэгэ хүбүүн байгаад, гараад байгаагүй юм. Тиигээд намайе больницада гаргаа. Энэ больница, Багдаринай больница. Юундэ тэрэ. Цомой Багдаринда бэшэ, Амараа байдаг байгаа. Тэндэ, тэндэ намайе гаргаа. А так-то бэшэ, Монгойдо байгаагүйб. Һүүлдэ жаран ондо хүдэлхөө ерээд, хадамда гараад, так и тут Монгой осталась. На дети. Аха дүүнэр бии танда? А? Аха дүүнэр бии? А, бии, бии, бидэ шни дүрбэн байгаа юм бди. Мамамнай эртэ наһа бараһан. А ехэ эгэшэмнай юһэтэй байгаа. Мама, би һанадаггүй мамаяа. Нюурынь. Табатай байгаа бшуу даа, дүрбэн наһа дүү байгааб. Табатай хүншье мүнөө то продаст тебя. Би, я вообще нюурынь һанадаггүй. Она умерла. Манииршье тиигээд дүрбэн үхибүүн үлөө. Тиигээд хэнэй, баабаймни дүү Сэпэл гэжэ байгаад, дүүнь яагаа. Ерэжэ, ну, тэрэ, мамамнай гэгдэхэдэ ерэжэ хамһалсаһан юм. Ну, бахадаа ерэжэ байжа, манай, ну, иимэ, иимэ хуу, тоже шэшээ ерэжэ хүдэлхэ яаха надо, на. Тиигээд тэрэ гээ бага басагаяа үгөө, гээ бага, манай тэрэ жэлтэй юм, хоёр жэл хүсэтэй бэе юм бэ. Тиигээд тэрэ гээ багаяа. Бидэ гурбаяа һүүлдэ өөрөө. Бидэ шни баабайдаа яаһан. Дахин хамга абаагүй баабайтнай? Абаа, абаа. Түрүүн нэгэ хамга абаа. Энэ Ярууна. Бартуухай гэжэ нэрэтэй шаа. Тиигээд тэрэнь балай ехэ юу гээ, шүтэшье болоогүй, вообще, не было её. Тиигээд байгаад, что-то юумэ яана. Маниие шье зии гэжэ, эдеэн элбэг, оройдоо хуу зөөхэй тоһон гээшэмди. Зөөхэй иигээд нохёо. Түбхэр тэбдэг баабай. Иигээд юун, нэнэ хуу эдэмгэ худхажа мүнөөшье гэжэ урагшаа мүнөөшье баабай хэлэхэ шаа. Эдеэнь, эдеэнь элбэг байгаа юм. Тиигээд тэрэ нүгөө худхажа баабай хозяйка абахадань тэрэнь. Асараа юумэ шүүмэшье болоногүй. Юушье болоногүй, тиигээд харюулаан гэдэргээ абаашаа. Тиигээд һүүлдэ нэгэ энэ монгол хүн абаашаад, абаашаад абаа. Тиигээд бидэ нэгэ хүбүүтэй ерээн. Тиигээд тэрэ хүбүүтэй нэ доош бэе родница болжо хадаа үдэн доо. Онсо намайе юһэтэй байгаа, манаар хүн болоод манаар. Манаар это как родные мы с ним. Тиигээд байдаг гэжэ. Байдаг байна, в общем, Улаан-Үдэ живёт всё. Хайшан гээд иишээ ерээн болоно, Баргажан буряадууд юун гэжэ хэлдэг бэ? А, Баргажан буряадууд баабай иишээ хэлдэг байгаа. Субан Сахаров хоёр, ахадууд хоёр байгаа юм гэхэ. Тиигээд хоёр хэрэлдээд, в общем, хэнэй, Субанай иишээ гарааб даа, сюда, зоноо, зоноо баабай Хүдэн зон, хүдэн зон абааб аннугайд? А? Хүдэн зон абааб хэлдэг ба? Хүдэн зон гарааб? А, үгы, зон мэдэхэгүй, баабайшье хэлэдэг байһан юм гү, үгы байһан юм гү. Зон мэдэхэ юм гү даа, тэндэшье, тэндэшье, это история. Просто тиигээд халаад, баабай тэрэ зөөдэлөөр ерээгүй, һүүлдэ потом, видимо, он приехал, холостым. Просто холостым. Хүдэн нэ байгаа баабайтнай? 96-най, 896 года. Ага. Иишээ ерэхэдээ холостой хадаа хүдэтэй ба примерно? Гү, юун гэжэ нэндэ? Мэдэнэгүй. Хүдэн дээрэ бэшэ. Хүдээтэй байма, мэдэхэ юм гү. 1896-го, а? 96-го я родилась, а дугжа багшамнай двадцать, 27-най. 96-й. Гэ ехэ агшатнай, а? А, гэ ехэ агшатнай. Хүдээтэйдэнь гарааб мүнөө. Уушан эгэтэй, та дүрбэн, 27-той. Уушан эгэтэйдэнь, а? Уушан эгэтэйдэнь. А, ну, тэрэ уушаадань хандаа. Ерэн сараа бэе юм гү, бэе, хүдышни бэе юм. Ну, в общем, уушанда дутажа ябахадаа. Переехал, видимо. Юун гэжэ баабай? Хатагшан, он брат был, хоёр. Баабайн даа. Ещё одна сестрёнка. Абгатнай? Баабаймнай. Ага. Артнаа гэжэ байгаа, и Шэмэд Сэрэн гэжэ үгшэн байгаа, баабайн. Он, она Баргажанай тэрэ хатан даа. Бэшэ юм лэ, хуряахан лэ. Ну, тархимнай гадаа. Юумэ яахаб даа. Баашань шэнги бэшэ юм бэлэй. Ну, мүнөө юумэ тархим муугаар болжо, табаржаад болжо байна. Гэ, хайнаар һанана гү юм? Мартанам тэрэнээ. Но тэрэ хуряахан даа, улаан тэндэ, шэнги бэшэ юм бэлэй, пүү, ёо. Юун гэжэ баабайтнай зугаалдаа бааб, тэрэ нүүдэл тухай юун, юундэ ябыма, хайшан гээд, хагуур тарааб, юун зугаалдаа бааб. А, вот тэрэ, ну, хэрэлдээ даа, хадаа хоёр хэрэлдээ гэхэл даа, бэшэ бэе хэр. Яагаад, может, самой-то хорошо, может быть, фонарь вооружи, я же кого там где-то. Оно внимание. Бага байгаа тиихэдэ. А, бага байгаа, да. Ну, тиигээд зугаа ерээд, мүнөө һанахаар. Вот нагасаяа, вот, үльдэргэ баргажан хуштай һандаг, я даже не знаю, но откуда у них. Нагасаяа мэдэхэгүй, Тогмит гээшэ. Мамингаа баабай. Ханаан яа, яа. Золгожо зөө гээд. А? Золгожо зөө гээд. Юу зөө гээд? Нагасаяа золгоо гээд. А, нагасаяа золгоо, мэдэхэб. Ну, һураа үгы юм, главное. А, һураа. Ну, ну. Баабайнаа һураха байгааб даа, хотя бы. Эндэ байдаг ба? Нагасаднай. Нагасаднай нээгүүр байдаг ба? Байгаа, байгаа. Нагасад юм даа, удаахан байгаа даа. Хэнэй, Тогмида, хэнэй маа гэжэ. Дашабалай хэнэй маа гэжэ нэрэтэй гээшэ. Даа, Тогмиднай, Гармай, Тогмид. Тэрэ Гарма гээшэмнай олон үхибүүтэй байгаа. Нэгэ ехэ, ехэ, амжалтатай ехэ лама, ламатай, нагасатай. Тиигээд тэрэндэ иимэ субарга захюулжа, тэрэ ханаа, Монголой ханаа суугааб. Тиигээд тэрэндэ дахяад байгша һэм. Тиигээд дасанда мүнөө, яагааб юм даа. Дасан, да, юун, Багдаринай дасанда сарааб. А бөө мүргэл байгааб? А? Бөө, хараар мүргэдэг байгааб, бөө мүргэл. А, шаманска. Үгы, бөө, бөө үгы байгааб. Бөө үгы гэжэ баабай хэлэһэн. Манда хараа юм үгы юм гээд. Хэдэн примерно айл байдаг бааб тиихэдэ? Тэнэй багада Баргажан айл. Ханагад гү? Үгы, Баргажан айл хэдэн байгааб примерно? Оо, Баргажан айл. Хэдэн, хэдэн үрхэ? Юутэйб, тэрэндэ һурахаш бэшэ гээшэ, мэдэхэш бэшэ. Примерно хэдэн айл байдаг байгааб? Мэдэхэгүй. А, эндэ шэнэ нэгэ село үгы байгаа жаа даа, тиихэдэ. Ну, эдэ ши ехэ байһан юм ааб даа, Баргажан гээшэ. Монгол. Угнаса, угнаса гээшэ ши. Үгы, үгы. Нээгүүр байхадаа, энэ Монгол үгы байгаа жаа, а? А. Хуу, иигээд отог отогоор байдаг байгаа. Монгол заимка лэ, а? Будешь, когда мы-то жили ещё. А, эндэ ерэхэдэ, ну. А, эндэ, а, эндэ ерэхэдэ. Монголнай хэдэн ондо бии болооб? Энэ деревня. А, тоо мэдэхэ. Советское время-то, наверное, бии болоо. Ондоо хуу гултаха зоной, а? Ну да, до этого кто на Торме, кто в Бугунде, кто в Багдаде, кто там, ну. Хуу амяараа, амяараа байдаг байгаа. А, амяараа, амяараа байдаг байгаа, а? Холо, холо. Ага. Юун? Буряадууд тиихэдэ, эндэшье буряадууд. А, ой, эндэ шни, в общем, тэрэ хуу баяшуул, эндэшье баян зонууд шни юунэй, Баргажанай үхэр малаа хуу туугаад ерэнэ юм. Тиихэдэ тэрэ баян хэды, хэды байһан даа. Одоошье Монгол байгаа гү, я монгольское, это не знаю. Энэ үсхүү. Вот энэ хэн, тэрэ Тамара намайе наһа хүн, вот, Багдаринда байна. Нимаева Тамара гээд. Тэрэ ошоной. Даже хорёо хүндэ гэнэ гү. Тиигээд что-то была ехээр, я, ну, гээ гэнэ, не помню это, да. Хүгшэн тэрэ зон гү, э? А так фактически бидэнэй Монгол бэшэ, Монгой юм гэхэ. Ахань хэн? Ну, тэрэ нагур, тэрэ гэр Иван Фонович даа. Ну, холостой. Ну, тоонто нютагтнай эндэ всё равно, а? Ну, тоонтотнай. Просто түрөөд, просто увезли. Только переехал я, 60 ондо хүдэлмэри хэхэеэ, маслозаводто хүдэлхэеэ ерээб. А Юмэршэн гэжэ удартаа байгаабди шуу тэрэ юуниинь. Юун гэжэ? Юмэршэн гэжэ. Тэндэтнай Баргажан байна, а? Читинская область. Вот, эндэшни буряад хомор байгаа, но манай нютагайхид хоёр-гурбан айл байгаа. Тэрэ Үльдэргэн халуун? А? Үльдэргэн халуун? Үльдэргэн. Ой, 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 ну, энэ юунэй, Монгойдо юун гээшэтнай болоошхо холо бэшэ. Через Витим. Эндэ. Үльдэргэн бэшэ, тут, ну вот, тэрэтнай уже вот в этой области. Шэтын область болоно, а? А, Шэтын область, но Витимэй саада хадань уже вот другой область болоно. Болодог байгаа л даа, мүнөө иимэ юм. А тиихэдэ ши, Юмэршэн гээшэнь хэн даа. Юмэршэн, хамнигадай газар, а? Холо бэшэ, а? Хамнигадай газар, хамнигад. Ну, орочонууд. Орочонууд, да, да, орочонууд там жили, да, орочонууд. Эндэшье байдаг, тэндэшье байдаг, тэндэшье байдаг. Орочонуудаараа хэр тала байгааб, Баргажанай буряадууд? А? Орочонуудаараа хэр тала байгааб, эндэшье Баргажанай буряадууд? Ехээр, ну, орочонуудаараа байгааб, сугтаа, худа урагшаа болоно байгаа юм ааб даа, тиигээд. Яахараадна болоно гэхэ юм тиигээд байгаа. Ну, нэгэн нютагта байһан хүн байха болоно гэхэ юм. Танай эндэ маслозавод хүдэлхөө ерэхэдэнь, хэдэн ондо айл байгааб примерно? Монгойдо. Ехэ, ехэ деревня байгаа. Деревня уже болоод байгаа даа, маслозавод был, магазины были, и больница была. О, ехэ, даже роды принимали бы басагадаа. Эндэшье хуу больницада гараһан басагад байна. Хуу Монгойдо гараһан. Монгой ерээ. Ну, за монгойского хадамда гараад лэ так. Тэ бэшэ ехэ Монгой, Монгой ехэ мэдэхэшье бэб так. Оройнай дуу юумэ мэдэнэ гүт, Баргажанай дуу? Дуулдаг гэнэ танай? Ай, дуу. Мүнөө дуулажа шадаха болёо бшуу али би даа, мэдхэгүй шта. Ну, хэдэн. Ну, тэрэ Барбаан шэнээн гэр бабай минии дуулагшан тэрэниие. А, тэрэтнай одоошье манай дуун болоно. А? Тэрэшье яатай Баргажан дуун, тэрэтнай дуун, Баргажанай дуун? Баргажан, аха. Баргажан, да, да. Дуулаад үгыт даа, ну, куплет, пожалуйста. Ой, дуулажа шадахагүй, дуулажа шадахагүй. Аха. Дуулажа шадахагүй. А, тэрэшье юм. Үгыень һананат, а? А, үгыень мэдхэ, вроде бы, наверное, вспомню. Ага. Это чё? А, подключить? Юун гээд хэлэдэг бэлэй? Барбаган, Барбаган. Барбаган шэнээн байһан, бабаймнай намайе ургаһан даа. О, аха. Нэлишэн, танай бабай, начинает, начинает. Танай бабай дуулдаг байгаа, э? А, бабай дуулдаг байгаа. Ага. Эрхиин шэнээн гээд, наверное, зээнэ начинает, наверное. Эрхиин лэ шэнээн байхадам, эжым намайгаа л ургаһан даа. Эгээл мүнөө лэ һанахадам, ехэ дэжэ ябахым ургаһан даа. Барбагай эгээл шэнээн байхадам, бабаймнай миигэл ургаһан даа. Баһа шамнуу лэ һанахадам, ехэ дэжэ ябахым ургаһан даа. Ямар гоё дуулнат даа. Да, бабаймни, бабаймни дуушан байһан. Он сам сочинял песни, песни пел. Ну, би шаб-шаб дуулагшан, мүнөө дуулажа шадаха бэлэйб, бабай. Ансамбль юм даа, это вообще-то ничего, а? А? Ансамбль бии байгаа гүт танай? Юун? Фольклорный ансамбль бии байгаа гүт танай? Ансамбль? Аха. Не, юун, в общем, энэ Монгой байхадамни тэрэ бурятска юун гэжэ хэлээд, ну, там благодарено организовали. Тиигээд я говорю, единственное бурятское село Монгой, говорю, бурятууд, бурятаар ошоо, бурятаараа дуулаха юм ши. Тиигээд энэ хүдөө ябаам, у меня дипломы есть, два. Отсюда ещё вот. Һайхан город, один. Один день буряты уже город Улан-Удэ ошоо выступали. Би тэндэ нэгэ юу, ямар дуу дуулажа байгаа юм ши, тиигээд. Тоже диплом есть ещё. Ямаршье дуунуудые мэдэхэт, Баргажанай дуулаад үгыт даа. Юу? Ещё ямар дуунуудые мэдэхэт? А, ой, вот вообще. Манай чисто. Своих-то? Ну, дуу мэдэхэл юм, мэдэхэгүй ямар дуу. Телефоноор кабинет. А? Вот думаешь? Юу? Телефоноор кабинет соогоо. А, тэрэ, а то чисто монгольская песня-то. Ага. Это монгольская, но она такая, эта песня, но это, я говорю, телефоноор кабинет соогоо. Баһа, подожди, это слова-то, что надо запомнить. Или которую вы поёте, старики-то все так вместе. Так хорошо пели. Кабинет. Хорёотхон